Today in Bandung. Hari ini katong ada di Bandung, beta ada Bandung. Ada di dalam kamar hotel di Pullman di Kota Bandung. Situasi kota di luar. Guys, ini kayaknya di pusat kota, karna beta lia di sabla situ ada kantor gubernur. Dia pung nama apa? Gedung Sate. Nanti katong cek e. Kita mo pigi dulu. Makan pagi dulu hari ini. Biking video dulu mengenai katong aktivitas. Nanti ada lagu baru yang nanti beta upload, lagu Ambon juga. Katong tarus biking lagu Ambon for basudara dong dengar. Semoga terhibur e. Sudah katong su rilis dua lagu Ambon yang katong su upload. Semoga basudara dong terhibur deng katong pung hasil karya cipta lagu Ambon. Nah, sementara beta ada dinas dulu di luar kota, sambil itu beta vlog dulu supaya ada sesuatu yang bisa katong upload-upload to. Mubasir kalo seng ada upload. Ini beta ada di kamar sandiri saja. Dia pung dalam kamar bagini. Mari katong kaluar jua, karna memang katong ada mo pigi di Lembang. Seng tau Lembang itu di mana, tapi iko sa, iko sa sampe tau di Lembang itu di akang sabla mana, bagimana di sana, mungkin ada gunung-gunung atau apa. Cek dolo to, tong maksimal ya Bandung dulu, nanti baru maksimal minimal katong pigi di tampa laeng lai. Oke guys, tong sampe sini, katong turung ka bawa dolo e, turung ka bawa di lift. Jadi nanti basudara, beta ada biking lagu Ambon, nanti dia pung judul itu apa beta su lupa memang. Usi, ada beta pung tamang di Ambon to, tamang cewe nanti yang menyanyikan akang. Guys, beta su sampe di ada lobi di hotel, namanya Hotel Pullman. Hotel Pullman itu kalo jarak dari Jakarta, yang vlog pertama itu dari Ambon, beta sampe di Jakarta, kalo tong nae bus mungkin 3 jam ka apa sampe di sini, sampe di Bandung. Nah, sampe Bandung beta kapala saki. Ada mo sarapan dolo, orang bilang apa, makang pagi, makang pagi. Makang pagi deng minum ini sa, guava, guava. Orang Ambon bilang gujawas to, jus gujawas. Jang talalu makang lemak-lemak lai, darah tinggi. Nah, sabantar ini katong ada mo, yang tadi beta ada dari kamar tu, katong ada mo ke Lembang, Lembang di Bandung. Memang balom pernah beta ka situ, tapi coba nanti katong pigi dolo e, kali akang bagus ka atau bagimana, katong biking vlog dolo. Nah, sebelum katong pung lagu rilis, katong biking vlog dolo supaya ada sesuatu yang bisa katong upload, batul ka seng? Lalu tamang-tamang dong, kalo yang su subscribe, dangke banya tamang-tamang dong yang su subscribe, su nonton katong pung lagu yang baru katong rilis itu. Semoga terhibur e, dan terus dukung katong supaya katong itu punya semangat untuk membuat karya lagu Ambon yang laeng lagi. Memang ada lagu-lagu Ambon yang beta mo rilis, dan beta seng sempat untuk merilis dia punya official video karna memang seng ada waktu untuk itu. Beta ada kaluar-kaluar tarus. Nanti tunggu bale atau mungkin beberapa bulan kemudian atau tambus, ya, minimal maksimal 10.000 view saja. Nanti beta syuting dia pung video klip. To, ini beta ada tayang dia punya video lirik, deng satunya itu video audio spektrum. Nah, dia punya official video tu beta balom biking karna memang seng ada waktu untuk itu. Jadi tamang-tamang dong, dangke banya sudah me-like, share video ini, beta pung lagu-lagu dan sudah mendengar. Semoga terhibur. Nanti ada katong pung lagu baru lai. Nah, kali ini nanti cewe-cewe yang menyanyi. Tapi skarang ini beta upload di vlog saja dolo to, supaya tamang-tamang dong tau keseharian sebenarnya katong ini kesibukannya apa, setiap harinya karja apa. Jadi kita coba dolo. Memang ini ada tugas dinas sih, dinas atau tugas atau mau bilang liburan, seng. Ini kayak ada perjalanan wisata bagitulah di Bandung, Jakarta dan Bandung. Dan katong tiba di Jakarta dan katong langsung naik transportasi, apa nama? Oto Damri bagitu, bus ke Kota Bandung. Skarang katong su di Kota Bandung dan tepatnya di Hotel Pullman. Oke guys, bagitu dolo e. Nanti beta coba menggambarkan situasi keadaan di Kota Bandung. Dangke banya, guys, basudara dong yang sudah subscribe channel ini, sudah mendukung channel ini sampe channel ini bisa berkembang sampe skarang. Tuhan berkati.